Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua moua e hokotaki hanei laukauka mai fakahaga e malolō tino he matua Palemia, ka e nofo agaia ke he fale gagao i Niu Silani. Kua mate fakaofo ai taha he tau takitaki leoleo tuai ha Niue. Fakahoko e taha fakaakoaga ke folafola mo e fakalaulahi e tau maamaaga he tau matakau, ke lata mo e pataga tupe ko e Green Climate Fund. Taha e toga tau lā talahaua ne kua hoko mai ke he motu he magaaho nei. Kua moua mai e hokotaki mai he Fale Fono, kua malolō mai fakahaga e matua Palemia, ka e nofo agaia a ia ki lalo hifo he levekiaga he tau ekekafo ke he motu ko Niu Silani. Ko e aho Tuloto ke he faahi tapu kua mole ne hoko mai mafiti e taha vakalele ke tā atu e Palemia, ha kua nākai malolō a ia, mo e kua fifili ai he tau ekekafo he fale gagao i Niue ke tā atu a ia ki Niu Silani. Ko e lagaua aki hanei he tau nei ne kua hoko mai pauaki e vakalele ke tā atu a ia ha ko e haana tau malolō tino. Nākai mahino ke he magaaho nei ko e amanaki a ia ke liu mai a fē ke he motu. Ka e pehē mai e hagai Palemia, ko e Lilifu ko Pokotoa Sipeli, kua malolō tuai, nākai tuga mo e magaaho ne tuku fenoga ai a ia. Ko e ogo momoko ne logona mai he motu ko Niu Silani ke he pogipogi ne afi, kua okioki tuai e takitaki leoleo fakamua ha Niue ko John Satini Tohovaka, 71 e tau moui haana, ti toka e ia e mouiaga nei. Iloa mai kua okioki ni a ia ke he haana kaina nofo i Okalana, ha ko e heart attack, na kua fita tuai e fai tauteaga e tau ekekafo ke he haana atefua he tau tau loga kua mole ki tua, ti mailoga ai kua nākai liu e malolō tino haana ke he tuaga tuai, ti hoko mai ke he magaaho ne mole atu ai haana moui. Ko Mr Tohovaka e Niue ne takitaki leoleo fakamua ke he motu nei he tau 1975. 29 e tau tau moui haana he magaaho ia. Takitaki leoleo a ia ke 10 e tau, ti toka mo e fano kehe mai i Niue, ato hoko atu ke he tau 2000, liu mai a ia ke takitaki foki e faahi gahua leoleo ke 4 e tau, to liu atu ki Niu Silani. Ko ia ko e tagata makaukau foki mo e makaka ke he tau feua sipote ke he haana vahā fuata, iloa mai ko ia taha he tau tagata pele lakapī ke he matakau Hakupu Atua, ne o atu ai ke he motu ko Rarotonga he tau 68. Falu he haana tau fanau i Niue, kua fai magafaoa ti ha i ai falu fanau foki i Australia mo Niu Silani. Kua hoko atu ai e tau hukui he tau matakau kehekehe he motu ke he taha fakatutalaaga ke he Millennium Hall ke he aho ne afi, hagaao ia ke he tau pataga tupe ne kua fakahigoa ai ko e Green Climate Fund. Ko e fakaakoaga nei muitua mai he falu a tau fakaholoaga he lalolagi i lalo hifo he maveheaga ke lata mo e tau hikihikiaga matagi. Ko Niue e motu ke fā aki mai he atu Pasifika ne kua moua e tau lagomatai tupe mai Niu Silani ke fakahoko ai e fakaakoaga nei. Ke kamata ai ke manamanatu foki ke he falu matagahua ne kua manako ke moua e tau tupe lagomatai. Ha ha ki loto he GCF e taha pataga tupe ke lata mo e fakaaogaaga kaeke kua manako ke maama mitaki, hagaao ia ke he tau puhala ke fakamukamuka ai e tau tohi ole. Ko e ofisa he PMCU ne kua fifili ai he fakatufono ke puhala atu e tau manako po ke tau matagahua he tau matakau. Ko PMCU, ko e puhala ia ke o mai, ke ta mai e tau manatu ha lautolu, hagaao ia ke he tau matagahua ha lautolu ne kua amanaki ke fakafita ke he tau maaga, pihia foki ni e tau pisinisi, mo e tau matakau NGO. Ke kitia he matakau PMCU, ko e NDA, e tau matagahua nei mo e fakamahino mo e fakahagahaga mitaki ke taute auloa. Ne fa lahi e fa kehekehe e tau talagaaga e tau gahua, mo e hala, ti ko e gahua lahi e PMCU ke coordinate. Ko e Green Climate Fund, lahi e tupe ne kua fafati atu e lautolu. Mua atu ke he tau motu ikiiki, tau Pacific Island States, Small Island Developing States, pihia foki mo Caribbean mo Aferika. Ko e kakano ia he ha lautolu a tauteaga pehē nei. Ha ko e kitiaaga, nākai lahi mahaki e tau carbon ne kua he tau motu Pasifika ne contribute ke he tau kiva ne kua moua mai ke he lalolagi. Ti ko e ai fai kakano lahi pihia ke ui pehē ka ha ko e tau motu ikiiki ke nākai fai tupe ke ole atu ki a lautolu. Ke fakagahua ke he tau gahua ke maeke e tautolu ke puipui e tautolu a tau momoui, e tautolu a takatakai motu, ke he tau hikihikiaga matagi. Kua fai fakatokaaga pauaki foki ke lata mo lautolu e tau atu motu ikiiki, ne kua lauia lahi ha ko e tau lekua tutupu mai he hikihikiaga he tau matagi, ke maeke a lautolu ke kumi puhala ke totoko atu ki ai. Ke he magaaho nei iloa mai tokoua e atu motu ne kua fita ni he fai tupe ne kua moua he GCF, ko Fisi, 31 e miliona tālā, mo Tuvalu kua moua e 36 e miliona tālā. Hane fai gahua Niue ke he magaaho nei, ke fakatokatoka e falu matagahua ke kumi lagomatai tupe mai he matakau nei. Fita e Fakatufono he ole atu ha lautolu a tau matagahua ke lata mo e fufuta fakamua nei he GCF, tolu e matagahua ia, ko e Emergency Operation Centre, ko e uafo, mo e malē fakalele. Ko e Emergency Operation Centre e matagahua nei kua fita e tuku atu ke he GCF, mo e gahua nei mo e GEF, mo e GEF. Ke fakakau fakataha e matagahua nei, ke taute auloa, co-finance, ke talaga e Emergency Operation Centre i Niue. Ko e tau matagahua nei taute hifo i lalo hifo he UNDP. So, ka ko e uafo mo e malē fakalele to fakahaohao atu he tau tau i mua, e kitiaaga he tau magaaho, po ke tau tupe, ne kua maeke nākai e GCF ke foaki mai. Ka ko e tau ole po ke tau matagahua ne toe, ne kua fakafita, po ke amanaki ke fakafita ki ai, ai pā, mo e ka fakapā mo e tau tagata he fakakite a lautolu a tau manatu. Ti ko e mena ia ne taute foki ai e fono neafi, ke fakakite tau manatu ia lautolu a tau matagahua ne fia manako po ke iloa e lautolu to fai kehe mai ke he motu. Mai he tau fakatutalaaga mo e tau fakaakoaga i neafi, kua moua falu a tau manatu ke lalafi atu foki, mai he tau matakau i fafo he fakatufono, mo e tau pisinisi ke gahua fakalataha, ke talaga e taha matagahua lahi, ke monuina e motu. Ko e ofisa he Project Management and Coordination Unit, ne toka atu ke he fale fono, ka leveki atu ke he matagahua ke lata mo e GCF, mo e maeke foki e tau matakau ke moua ai e tau fakalaulahiaga ke maama ko e tau puhala fē ne kua maeke ke moua e tau lagomatai tupe nei. Ko e taha vaka toga tau lā, ko e Tara ne kua talahaua lahi, ha ko e magaaho ne kua fakaaoga ai ke lata mo e tau kumikumiaga fakasaienitisi. Ne talaga e vaka toga nei ke he tau 1989, ke he motu na ko Falani, kua fakahigoa fakamua ko e Antarctica, to hiki ai e matahigoa ke he Seamaster, mo e liu fakahigoa foki ko e Tara. Kua iloa mai ko e taha mena ne kua mahuiga foki, po ke kehe fakatote e toga tau lā nei, ha kua talaga pauaki ni ke fano ai he aisa. Ko e tau 2006 ne kua fakahili pauaki ki luga he fuga aisa i Antarctica ke he 500 e aho, ke kumikumi ko e lahi fēfē e lutu he aisa nei. Ko e matakavi nei foki ne kua lahi foki e tau talahauaga hagaao ia ke he tau hikihikiaga matagi. Ko e tagata New Zealand foki ko Sir Peter Blake, lahi foki haana magaaho ne fakaaoga e vaka toga nei, ne kua fenoga viko ai ke he lalolagi ke he magahala nā, ne kua fakatau e ia mo e fakahigoa ai ko e Seamaster. Ne kaumahala foki haana moui ki luga he vaka toga nei, ha ko e falu a tau tagata kolokolovao ke he magaaho ne kua hoko atu a ia mo e haana matakau taute falu a tau kumikumiaga ke he Amazon he tau 2001. Taha e faahi tapu he hoko mai e vaka toga nei ke he motu mo e matakau ke taute e tau kumikumiaga hagaao ia ke he tau uluulu i Niue, ke maeke ai ke fakatatai foki mo e falu atu motu he Pasifika, amanaki ke ua e tau ka o atu viko ai ke he Pasifika to liliu atu ki Falani. To tū fenoga ai e Tara ke he okioki faahi tapu nei, ke matutaki atu e tau kumikumiaga ki Samoa, mo e amanaki foki ke o atu pauaki ha lautolu a fenoga ke hoko atu ke he motu ko Niu Silani foki. To fakaoti e tau vala tala tutupu ke he afiafi nei, manako ai ke tuku atu e tau fakamonuina ke lata mo e maaga ko Namukulu, ke lata mo e ha lautolu a tau fiafia ke he aho Faiumu. Tuku atu foki e tau manatu fakaalofa ke he magafaoa ha John Satini Tohovaka, ha ko e ha lautolu a tau loto momoko. Fakakatoatoa mai nei e tau vala tala tutupu ke he pō nei, kia nonofo ā, monuina e pō.